ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓓꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓕꓲ꓾ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓑꓮꓲ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ-ꓡꓲ-ꓬ ꓶꓸ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓴ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓛꓬꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓽˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓢ꓾ ꓢꓴ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓽ ꓧꓪꓽ ꓞꓶ ꓢꓸ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2024 ꓘꓳꓼ 4 ꓦ ꓟ 23 ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓡ ꓫꓴꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓙꓽ ꓟꓬꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓦ ꓑ ꓡꓴꓸ ꓡꓴꓸ ꓢꓳ ꓤ ꓝꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓑꓮꓲ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ-ꓡꓲ-ꓬ ꓶꓸ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓴ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ-ꓡꓲ-ꓬ ꓶꓸ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓴ ꓑꓮꓲ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓔꓯ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓞꓳ ꓙꓴꓸ ꓐꓶꓽ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓳꓸ ꓡ ꓣꓱ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓢ ꓔꓲ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓳꓸ ꓡ ꓣꓱ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶˍ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓢꓳꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓴꓸ ꓚꓵˍ ꓡꓳ ꓬꓴꓸ ꓚꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓬꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓔ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓸ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓜꓲꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓬ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓘꓴ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓡ ꓫꓴꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓙꓽ ꓟꓬꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦ ꓑ ꓡꓴꓸ ꓡꓴꓸ ꓢꓳ ꓤ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓬꓽ ꓔ ꓩ-ꓢꓲ-ꓢꓲ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ 2018 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓯꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ 15 ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓵꓽ ꓫꓴ ꓛꓬꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓑꓶꓸˍ ꓟ ꓯ-ꓓꓳ-ꓣ-ꓓꓳ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓪꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓦ 24 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓛꓬꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ 45.9 ꓓꓲ-ꓖ-ꓣꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓞꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓯ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓹ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓸ ꓑ 3 ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ 44.7 ꓓꓲ-ꓖ-ꓣꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ 4 ꓦ 23 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓞꓹ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ 15 ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐꓽ 1 ꓗꓪ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓷꓹ ꓞꓷ ꓟꓳꓻ ꓓꓯ ꓡ ꓗꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓻ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳꓺ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ BBC ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓑꓴ ꓔ ꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓙ ꓗꓴ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓑꓲ ꓬꓯꓼ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓙꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓚꓬꓼ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓑꓲ ꓬꓯꓼ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓤ ꓚ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓪꓴꓽ ꓔꓬ ꓗꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓶꓹ ꓤ ꓚ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓬꓳ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓑꓬꓽ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ 3 ꓦ 9 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓚꓰ ꓠꓹ꓾ ꓢꓴ ꓑꓬꓽ ꓐꓴ꓾ ꓑꓴ ꓔ ꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓙ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓑꓬꓽ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓑꓴ ꓔ ꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓬꓼ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓼ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓹ ꓑꓴ ꓔ ꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓙ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙ ꓗꓴ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓬ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿